Bix túun, yáax ka'ale'ex, way yano'on tu ka'atene', bix a beele'ex, k'eecha'an wa toj, yaan u su'ukil wa yaan bix yanikile'exe', pues verdad je'ex táan k k'uchko'on wa jach ki'imak a wóole'ex xan a wilo'on tu ka'aten ti' k grabar video. In compañera Regina xane' tu taasik xan to'on u xooko' yo'osal u ejemplosil le clase maya. Yo'olal bey más a kaambale'ex ti' k éetel. Bix táan a wu'uyike'ex u ya'ak in nuup je'el chan xCandya'. Pues te' súutuk, te' video je'ela' to'one' mi ka'ano'on t'aan yo'olal le, mi ko'on tsolte'ex, ko'on e'es te'ex men nukul wa jayp'éel mejen ejemplos yo'olal le alfabeto t k a'alo'on te'ex te' video máanako'. Ich ejemplos je'ela' yaan mismo yo'olal a na'atke'exe' yaan k a'alko'on yo'olal le consonantes, vocales, tan básicas, modificadas. Pero táan k e'eso'on ma' jach talamtako'obi', jach chan séeb u ka'anal. Wa este, pero te'ex xane' ma' tuklike'ex men yo'osale' tu'ux yaan le t'aan ich maaya tu tséele' ti' yaan ich kastelan t'aane' ba'ax u k'áat u ya'ale'. Te'elo' te' xan ko'on a'al te'ex bix u ya'ala'ale', yaan k xokko'on, yaan a wu'uyike'ex bix u ya'ala'al, pero te'ex xan yaan a wáantko'on xani', yaan xan a wa'ake'ex te'ex, yaan k u'uyko'on xan, kex ma' jach u'uyko'on beya', pero pues yaan k tukliko'one' te'ex xan kan a wa'ake'ex xan ti' wéetlo'ob. Pues le túune' ko'on ts'áa túun, ko'on a'al te'ex te' súutuk túune', beora ko'on seguir túune'. Bueno, bey yáax ka'ale'ex, bix sáam u yáax a'al te'exo', ts'o'ok u k'uchul u yorail túun. Beora te' súutuke' mi ka'aj a wile'ex ejemplos ich consonantes yéetel vocaleso', modificadas yéetel básicas. Consonantes, ich consonantes bix sáam in káaj e'eso'on te'exo' yaan u básicas, yaan u modificadas, pero te' beesa' yáax yéetel básicas ko'on káajal. Te' lelo' ich básicaso' chan óoxp'éel ejemplos ti' cada p'éel t k taaso'on te'ex túune'. Táan a wilike'ex básicas. Yáax chan t'aan, chan palabra, le t'aan je'ela' u ya'ake' xanab. Mi wa ts'o'ok a wu'uyike'ex bix u ya'ala'al le xanabo', wa ts'o'ok a wu'uyike'ex bix u ya'ala'ale' pues ich kastelan t'aane' u k'áat u ya'ale' zapato. Táan a wilike'ex ba'ax básicas, bey te'ela' chéen yéetel x ku káajal. Táan a wilike'ex te'ela' bix u ya'ala'ale' bey u ts'íibta'alo'. Táan u ts'íib, u'uye'exa', xanab, ma' xamachi'. Xanab. Porque yaan a xanabe' zapato, xamache' comal. Tu'ux ka tajsik a wo'och chan waaje'ex. Yéetel u láak' ejemplo este w, wotoch. Wa ts'o'ok a wu'uyike'ex men casi a lo más mantats' men nojoch máako'ob bey ya'ala'al leti' ku ya'ako'ob. Wa ts'o'ok a wilike'ex te', bix a wilike'ex te'ela' wotoch ich kastelan t'aane' u k'áat u ya'ale' casa. Wa bey xane' aparte xan ti' wotoch xane' u páajtal wa más suuk u ya'ala'ale' in naay. Bey u ya'ala'alo', pero pues ich maaya bey ka'ansa'anik ten xane', pues tin ka'ansik xan te'exe', pues u ya'ala'ale' wotoch. Taake' beyo' tak u naayo', pero tu ya'ako'ob beyo' u naayo'. Jaaj, u naayo', pero kex ma' beyo' mix u ti'lo'obi'. Jaaj, je'ela' tu machaj u t'aan chan xCandyo'. Yéetel u láak'p'éel je'ela' letra n u k'áat u ya'ale' nal. A wojle'ex ba'ax le nalo', mantats' leti' ka jaantke'ex, leti' ku tajsa'al te' chan xamacho'. Chéen ba'axe' pues ma' túulis bey ken a luk'ilo', yaan a bisik juch'bil. U k'áat u ya'al nal túun ich kastelan t'aane' elote. Táan a wu'uyike'ex elote, nal. Táan a wilike'ex bix u ts'íibta'al, bix a wu'uyike'ex u ya'ala'alo' bey u ts'íibta'alo'. Bueno, pues ts'o'ok básicas, je'el túun k taalo'ona', ts'o'ok k taal ti' k'uchul te' modificadas. Le modificadas wa k'aja'an te'exe', modificadas ich consonantes te' ya'ale' de ch', de t', palabraso' je'elo' ku ka'anal xan in chi' kéen in a'ale'. Te' le túuna' u k'áat u ya'ale' c h, le ch'o'. Mi wa ts'o'ok a wu'uyike'ex bix u ya'ala'ale', chéen a'ala'ak te' mejen paalalo'obo'. Ma' a wa'ake'ex ch'o' porque u níikil u tso'otsel le mejen paalalo'obo'. Mi wóole' nunca kin wilik ba'al beyo', pero bey u ya'ala'alo'. Bueno, ch'o' ich kastelan t'aane' u k'áat u ya'ale' ratón. Yaan paalal, wíiniko'ob ma' kaj u ya'al ich maaya, yaan u ya'ako'ob cho' ki. Kensa ba'ax le cho' porque tene' ma' bey in k'ajóolile', tene' ch'o' in k'ajóol. Pues le tu k'áat u ya'ale' ratón, táan a wilike'ex, jach ilawile'ex. Yéetel u láak'p'éele' ich consonantes modificadas teo', t apóstrofe. Bix t k e'eso'one'ex te' video máaniko', te' lela' tin ts'íibtaj túun u chan ejemplo yo'olal a na'atke'exe', chan xt'uut'. Táan a wilike'ex t'uut' ich kastelan t'aane' u k'áat u ya'ale' loro. Táan a wilike'ex bix ts'íibta'anil. Táan a wilike'ex in xu'uta'al wiche'ex wa bixi'. Pues ilawile'ex, t'uut', loro. Wa táan a na'atke'ex in wa'ik. Kaambalo'ob. Táan u kaambalo'ob in wa'ik. Je'ela' jats'uts ba'al a'alik ti' te'ex in wa'ake', ts'in náaksik a wóole'ex tak te' palabra je'ela', ts'íib. Chéen bey ka wa'ale', chéen wa ka chéen a'ala'ak, chéen bey a chan na'ax xan a ts'íibt na ba'ax a k'áate' ka a'ala'ak ti' wale'. Chéen a'ala'ake' ich kastelan t'aane' escribir, bey u k'áat u ya'ale' ts'íib túun ich kastelan t'aano'. Je'el bix a ts'íiba' xan ki'ak te'ela' ts'íibnako', je'el xan u foto tu'ux. Táan a wilike'ex, wa in chan poni ba'al, wa táan a wilike'ex, bixi', wa jach ka'anale', ya'ala'al ten jach gringa, pero tene' ma' sasak wíinikeni', tene' chan más igual, wíinike' ba'axo' u raza in chan ch'i'ibal le k'as ka'analtako'. Je'el túune' chan palabra te'ela', letra consonante modificada, leti'e' peo', bix sáam in wa'al te'exo'. Tin wa'alaj te'ex te' video máanako', ma' jach táaj k'a'abéet chan su'lak kéen in wa'al xan. Bix ya'ala'al te'ela' p'íit. Por ejemplo, ka wa'ale' taak in janal, pues chéen u chan p'íit ya'ala'al ti'. Chéen a wa'ale' pues, chéen a k'áat u chan p'íit, pues poco. Táan a wilike'ex, poco. Bix u ya'ak mejen nojoch máako'ob, chéen a'ala'ak taas in foco, ke ma' u ya'ako'ob foco, leti'e' poco ku ya'ako'ob. Casi chéen bey túun a kaambale'ex túun je'ela', p'íite' poco. Ts'o'ok túun le consonanteso', mi wa táan a wilike'exi', sáam máanko'on te' c h, t apóstrofe, te' k, beorae' te' k yano'on. Ay, bueno, ma' bakáan máanko'on te' k wale', te' bakáan lela' tu'ub ten. Te'ela' k'oja'an, enfermo. Ka wa'ake'exo' u páajtal xan ti' xch'uup wa tak ti' xiib, u mismo u na'atk'aale'. Táan a wilike'ex k'oja'ane', ich kastelan t'aane' enfermo. Bueno, pues ts'o'oko'on yéetel consonantes, beora te' vocales yaniko'on, yéetel ko'on taal jach ta'aytak k k'uchlo'on tu xuul. Chéen ba'axe' vocales táan a wile'ex te' alfabeto máaniko' jach máan ya'ab, porque yaan k dividirtik ich cuatro p'éeleli'. Ichil básicaso', pues bix sáam in yáax a'al te'exo' leti'e' mejen letras a, e, i, o yéetel u. Bix in wa'ake' chan xCandy u yojel, men le tu kanaj desde kínder. Wa ka tak láayli' tak beoritase' ku ye'esa'al ti' tu'ux ku xooko'. Ma' in kaame' bix le maaya tak bejla'ake'. Yaan wíiniko'ob kéen xi'iko'obe' kéen u ya'alo'ob bey, ay, mix in wojel maayae'. Úuch tu'ubuk teen. Ts'o'oke' kéen a t'ano'ob ich maaya ku tsikbaltkecho'obe', mejen tu beetkubáaj ma' u yojlo'ob maayae'. Alo'ob ma' Ja'awt'ane'ex ku beetkuba'ob. Ts'o'oke' way síijo'obe'. Chéen in wéet janal bu'ulilo'obe' tu ya'ako'obe' mun kanko'ob maaya. Bix ken u ya'al tene' ba'ax túun beyo' lach, min creertik. Táan a wilike'ex básicas, yéetel vocales básicas. Básicaso' pues bix táan in wa'al te'exo' a, e, i yéetel u, pues te'ela' chan éejtik ts'a'abal te'ela', meyaj. E meyajo' pues jach máan, máan séeb. Por ejemplo taak chéen ka wa'alike' tin bin meyaj. Estoy yendo a trabajar. Mismo, pues leti'ela' táan a wilike'ex. Tin wa'alaj ich oración ti'alo', ta wu'uye'exe' te' tin ka'a a'alale' trabajar. U k'áat u ya'al meyaj ich kastelan t'aan. E meyajo' leti'e' te' wíiniko'ob jach máan suuk u meyajo'obo', yano'obe' chéen ma'k'oolo'ob, mu béeytal a wa'al ti' meyajo'. Chéen bolbil u beetko'obe'. Yéetel túun je'ela' min woojel wa ts'o'ok a wu'uyike'exi', porque tene' apenas tu'ux kin xan xooko', te' tin k'ajóoltaj bix u ya'ala'al olla ich maaya. Kuun u ya'ala'al. Tene' ka'ach tin wa'alike' k'úun. Ts'o'oke' ma' bakáan, kuun. Táan a wilike'ex bix ts'íibta'ani', yéetel K, U, N, u k'áat u ya'ale' ich kastelan t'aane' olla. Pero tene' kex bey in woojlo', tene' mu suuktal in wa'alik, tene' chéen in wa'al tin na'e', ma', in taasaj teche' olla wa tich tene' olla, tene' bey in wa'alik, tene' min wa'alik ti' wa kuun. Pues kex tin wa'alike' maaya, mayero, pero pues yaan palabras kin a'alike' ich kastelan t'aan in wa'alik. U caso e na'ata'akene'. Yéetel u láak' p'éela', in wa'alik jach ya'ab, jach jóvenes, mejen táankelem xi'ipalalo'ob u yoojlo'ob ba'ax. Amor u ya'ala'al ich maaya, yaamaj, bey ka'ansa'abik teen. Yéetel wa tu chan táankelem xi'ipal ka xi'ik u ya'al ti' tu chan ch'úupale', jach in yaamech, tu ya'alik ti' te amo, leti'e' bin ku ya'alik ti' bin beyo'. La meetike' yaamaje' ich kastelan t'aane' u k'áat u ya'ale' amor. Pues in wa'alike' kas chan utsil le in wa'alik, mi óoli' sáam in creer in na'atike'. Pero tu kin ka'alo'on ti' yéetel modificadas, sáam ichil modificadas, sáam in k'a'alo'on techo' ma' sa'aj chan ya'ab, porque cuatro p'éele', mi wa k'a'aja'an te'exi'. Wa ma' k'a'aja'an te'exi', beora ken in k'a'ajs te'exe'. Ich kamp'éel dividido, de tono bajo, tono alto, glotalizadas yéetel rearticuladas. Pues kex wa k'a'aja'an te'ex bix u ya'ala'al cada p'éel, bix u pronunciarta'ale', porque pues yaan a chan táan ken a wile'ex bix u ts'íibta'al túun. Ti' cha'ante'ex e video yo'olal u béeytal a jach kaambale'ex, ma' chéen táan a pakte'ex u p'éel maale', táan a wa'ale'ex, ay, min kanik. U p'éel ba'al taak u kanik wíinike' es que yaan u sen cha'antik. Lelo' bey. Kex ma' to'on ka cha'anto'one'exi', leti'e' palabras ka cha'ante'exa'. In wa'alik to'one' máax taak u pakko'on wale'. Ni wa ki'ichontako'on, pero de más. Yo'olal u béeytal a cha'anke'ex. Ajá. Niko'on tocar te' tono bajo, e tono bajo bix táan in a'alo'one', óoxp'éel ejemplos. Wa ts'o'ok a wu'uyike'ex je'ela', pool. Bix a wu'uyike'ex in wa'alike' pool, cabeza. Bey u ya'ala'al ich kastelan t'aan. U jo'ol wíinik, u páajtal xan u na'ata'al beyo'. Yéetel lela' kaan. Ts'o'ok a k'ajóoltike'ex, in wa'alike' a k'ajóole'ex e kaano'. Ma' a k'ajóole'exi'? E kaano' leti'e' ba'al ku máan u jíiljilkubáa te' lu'umo'. U k'áat u ya'ale' culebra ich kastelan t'aan. Yéetel u láak' p'éela' lela', chéen in wa'ale' a k'ajóole'ex ba'ax nool. A woojle'ex, e wíiniko'ob ku grabaro'ob, a woojle'ex? Ma' a woojle'exi'? Ah, chíispales. Porque beyo', de tu'ux u taalo'ob kani? Ts'o'oke' wayilo'ob. De wayilo'ob. De k'áaxilo'ob, pero tu ya'ako'ob mu yoojlo'ob bini'. Ay, Dios mío, Señor. Bueno, túun mu ya'ako'. Wa yaan u nool xane' tu cha'anto'ob, bix u grabar xan. Táan a wiike'ex, lai'. Noole' ich kastelan t'aane' abuelo. Táan a wiike'ex, abuelo u ya'ala'al. Chéen ka xi'ike'ex a wile'ex a abuelo, ma' a wa'ake'ex ti', abuelo, taalen in wilech. Beyo', ba'ax táan a beyo', kastelan t'aan yéetel maaya t'aan. Loco cha'ane'ex túun. Yaan a wa'ake' chan nool, taalen in wilech, bey k'a'ana'an a wa'ake'exo', ma' a wa'ake'ex abuelo, ba'ax abuelo. Si lela' ma' español, ma' loco maaya k t'anko'oni'. K'a'ana'an k jach kanko'on bey utsil. Sole ma' a lo loco k t'aani', k'abéet k utsil t'aan. Yo'olal u béeytal bey a jach kaambale'ex k éetelo'ono'. Kex chéen jach kaanle', ma' a wu'uye'ex bix u t'aan a lo loco ki'. Ba'ax beyo', ma' táan u ya'al kastelan t'aani'. Ma'alob, chéen t'aan. U k'a'abéet le tin na'atal, yaan kex kaanle'. Este, beora túun ko'on seguir yéetel tono alto. Yo k'a'aja'an te'ex in wa'al. Pues bix la wa in wa'al te'exo', e tono alto de a. Yaan u wa'alil kun taal te'ela', por ejemplo, óox. Bueno, beora ken a wile'exe', porque lo kin e'es ko'ote'ex, ma' táan a wa'al tene'exe' wa ma' a woojle'exe'. Por ejemplo, je'ela' sáastal. Táan a wiike'ex e ka'ap'éel je'ela', ti' yaan e ka'ap'éel mejen a'o' yéetel apóstrofe. Bueno, apóstrofe, tu'ub teen. U p'éel chan acento. U k'áat u ya'ale' amanecer. Tu sáastal, por ejemplo, yaan tu wéet videose', beora ken a wile'exe' más yaan a k'ajóoltke'ex ba'ax e sáastalo'. Tu píik'il. Wa táan ma' a na'atke'ex sáastale', tu píik'il, leti'e' lo mismo. A ver, yéetel túune', pues lela' in wa'alike' lela' ma' pak'in sen a'al te'exe', ts'o'ok a sen ike'ex te' númeroso'. Wa ta sen cha'ante'ex e video, pues a ma' kane'ex. La meetik ta wiike'exe' óox, tres. Bix ts'íibta'anile' oka'an xan ich este de, ich u parteil e vocales tono alto. Ta wiike'ex óox, ich kastelan t'aane' tres. U láak' p'éel chan número. Yéetel u láak' p'éel túune' éek'. Éek'o' ti' a'alale' éek' in chan nook', u k'áat u ya'ale' lu'ulu'um, mismo a na'atke'ex lu'ulu'ume', ich kastelan t'aane' sucio, e éek'o'. Pero bey xana' yaan xan u láak' p'éel u nu'uk u ya'ala'al wa ma' ta wa'ak éek'e' lu'ulu'um. Ay, xan ti' ts'o'oko' te' ts'in ka'anal. Ay, táan a kin yíibil te' ka wilik. Jach a pijkinbal. Jach lu'ulun, je'elo', leti' ku yil tin yíibil bey ka wilik, jach, Candy. Je'elo' bey, bey. Ay, Dios mío, cielo, kanik chéen kechajalo'. Pero pues ya'ala'ab xane' ma' leti' janal polokkíinkecho', leti' bin le Cocao'. Ay, Dios mío, pero kex k ojela'al yaan u yaan k kaxko'on u to'olik máanko'one'. Bueno, pues ko'ox kanik ba'al, te' Coca después, a kane'ex, después chéen in chan uk'o'on. Glotalizadas, ich le glotalizadaso' yaan u láak' óoxp'éel ejemplo ku taalo'. Ich le glotalizadas túuno', te' ku taal túun le je'ela'. Jo', lelo' jump'éel número, tin e'esaj to'one'ex, in wa'alike' ta kane'ex, lela' jo', lela' cinco, bey u ya'ala'alo'. Le u láak' je'ela', tu'. Ma' tu' kin wa'ik te'exi'. Tu'. Le tu'o' u k'áat u ya'al ich kastelan t'aane' podrido. Le je'ela', táan a wiike'ex, podrido. Le u láak' túune', u ts'ookbal túune' te' ich le glotalizadaso', ki'. Jach máan ki', ma' wa ts'o'ok a wu'uyike'ex u ya'ala'al, chéen a wa'al jach máan ki' in wo'ocha'. Quiere decir, ya'alike' que está rico. Táan a wiike'ex. Ma' wa rico de ya'ab u taak'ini'. Lelo' ayik'al u ya'ala'al ich maaya t'aan. Ki' de que jach máan ki' a wo'och. Ta na'ate'ex? A'ale'ex tin wéetel ki', Candy. Ki'. Je'elo'. Je'ex ya'alik Candy, bey ken a wa'alile'ex. Je'elo' bey, utsil kante'ex. Kante'ex, a ver. Tene' tin ka'anal waye'. Tene' tin ka'anal waye' in chan tsolte'ex, wa ma' a kanke'ex túune', kin k'oja'antal xan, ku lúubul in wóol xan, men ma' kaambale'ex tin wéetel. Ku náak'al tin puksi'ik'al. Je'elo', pues jach ta'aytak túun k ts'o'okolo'on yéetel lela'. Rearticuladas. Le u k'áat u ya'al le rearticuladas, Dios mío, chan ta'aytak. Wa k'aja'an te'exe', bix u ya'ala'al rearticuladaso', de a, jump'éel apóstrofe, a. U ya'ala'al a'a. Te' túune' wa ma' a woole'ex bix u ya'ala'al, chéen xi'ike'ex te' jáal ja', chéen ti' a jan bin nadar, ba'ax nadari', ti' a jan bin ba'ab, bey u ya'ala'al ich maaya. Ba'ab, ich kastelan t'aan u k'áat u ya'ale' nadar. Táan a wiike'ex, nadar, ba'ab. Ay, u ts'ooka', ta'aytak, jach ta'aytak k ts'o'okol. U láak' u ts'ook túun je'ela'. Lu'um, suelo. Táan a wiike'ex bix u ts'íibta'al, bix u ya'ala'al lu'um. Wa ts'o'ok a kan bix u ya'ala'al te' video máaniko', jach repasarte'ex je'elo', jach cha'ante'ex ka a wile'ex, ts'o'oke' a xoke'ex lelo', jach máan séeb ken a wa'alile'ex. Lu'um ich kastelan t'aane' suelo. A ver, u ts'ook túuna', jach máan uts in wiik le chan palabra je'ela'. Táan a wiike'ex, ki'ichpan. Jach ki'ichpanech la' tach taj. Ay, Dios mío, jach máan uts in wiik le chan palabra. Chéen xi'ikene' tin wu'uyta'ale' ki'ichpan ku ya'ala'al ten. Dios mío, sí, le kin k'uchul tak ka'an chéen in wiik le chan palabra beya'. Ki'ichpan u k'áat u ya'al ich kastelan t'aane' bonita. Bix in chan nuup je'ela', le jach máan ki'ichpan, wa taak a wa'alike'ex ti' chan ch'úupal uts a wiike'exe', chan xi'ipalale'ex, a'ale'ex ti'e', Dios mío, chan ch'úupal, jach máan ki'ichpanech. Exacto, je'ex ya'alike', chan xCandy p'áat bey chan p'aake'. Ka wilike' ki'ichpan u k'áat u ya'al ich kastelan t'aane' bonita. Bueno, pues, bey wíinikile'ex, sasak wíinikile'ex, máasewal wíinikile'ex, bey ya'ax kalile'ex. Pues túun leti' túun je'ela', wa ta na'ate'exe' chingone'ex, wa ma' ta na'ate'exe', cha'ante'ex le video yo'olal a na'atke'ex. Porque bix ken a na'atile'ex beyo'? Je'elo', je'elo' bey, ma' a beetik a jach ya'ax kale'ex, utsil kante'ex. Ma' jach ya'ax kale'ex, wa jach ya'ax kale'ex, men yaan wíiniko'ob beyo' forma je'elo'. Poch'kecho'obe', ku jo'op'ol u t'ankecho'ob ich maaya. Pues teche' óotsil a wich, men ma' a kan ba'ax a wa'ale'. Ma' a na'atik. Pues yo'olal a núukik túun xan ti'e', pues xoke videosa', cha'ante videosa', yo'olal túun weche' ka poch'keche', jan ka núuk. Pues jan a núukik, yo'olal beyo' yaan tak u ja'ak'al yóol túun le wíinik poch'kecho'. Tia'al ma' a p'atkabáa xan ti'. Pues túun leti' túun je'elo', pues jach cha'ante'ex le video porque jach ya'ab palabras k'a'ana'an wa jach taak a wa'alike'ex ti' mejen ch'úupalale', ti' mejen xi'ipalale' wa jach uts a wiike'exe'. Por ejemplo, yaamaj, in yaamech, por ejemplo, ki'ichpan. Tuláakal beyo' wa taak a wa'alike'exe', pues wa taak a wu'uyike'ex u wéet palabras, pues a woole'ex yaan a ts'áake'ex to'on, yaan a p'atik men comentario este te' kaabal bey te'ela'. Te' to'on ken a wa'ale'exe' ba'ax a k'áat a wu'uyike'ex bix u ya'ala'al, pues to'one' yaan k kanko'one'ex xan. Porque pues ba'ax yo'olal le wayano'one', táan k kanko'one'ex, pues siete je'elo' k kanko'on, k e'esiko'on xan te'ex ba'ax k ojelo'on xan. Y pues chéen je'elo' tuláakal, kanáantabáaje'ex. Kanáantabáaje'ex túun, tu wéet. Beyo'. Kanáantabáaje'ex. Bye, bye.